El Festival de Bandes de Gaites de Villaviciosa vístese esti añu de fiesta y tíñese de señaldá pa recordar a los músicos tradicionales. Cuantayá que taba pendiente un reconocimientu públicu y multitudinariu como esta andecha de gaites, esta folixa de roncones procedentes de distintos puntos de la nuestra realidá atlántica. Esti doblar de tambores antiguos ye'l sitiu y el momentu pa falar con lletres doraes de los grandes y de los pequeños, sobre tou d'estos últimos, de los famosos y de los casi que anónimos gaiteros d'Asturies, de los músicos de la Comarca de la Sidra y de los maliayos. Nun pretende ser un reconocimientu individual ni pormenorizáu, ye un recordatoriu de los que nos transmitieron el saber, la tradición, el aire de los sos barquinos vitales, los sones d'un país que tien la so propia banda sonora, el so propiu ritmu, la so propia capacidá pal ritu y la ceremonia, y tamién la propia y estremada cornamusa fecha de fiesta y sentimientu. Nun solo tienen sitiu nel Olimpu de los músicos los gaiteros grandes como Lliberdón, el primero que grabó en pizarra y tocó y cantó y esportó lo asturiano a Europa y América. Hubo músicos gayasperos como Aladino d'Amandi, que amás d'interpretar, posó pal futuru y dignificó la gaita y al músico. Gaiteros indianos como Morillón de Seloriu, que animaba con la so singular gaita les tardes selectes del Café Tortoni de Buenos Aires. Prolíficos como José Vega, el gaiteru de la Madrera, que tantes veces curció esta plaza del Mercáu Vieyu, calzáu con les madreñes de clavos, pero tamién de tantos y tantos que chiflaron, que adoraron, que mansuñaron, que odiaron, que acoricaron, que añaron, que empuñaron con sentimientu profundu esti argadiellu afináu o desafináu que llamamos gaita y que ye'l pulmón vital de los asturianos d'ayer y de güei. Dicen en la Bretaña que mientres heya mar existirán los bretones. Podemos dicir que mientres heya gaiteros existirá Asturies. Nun debe ser esti l'únicu día que se dedica a los nuestros músicos. La memoria de los que nos precedieron debe alentar, alienta realmente a bocaraes cada vez que la nota d'una gaita, grave o fina, murnia o allegre, se llanza al aire. Cada vez que suena una marcha fúnebre, se esboza una danza atávica o se ensaya una pieza festiva. Ye un día pa recordar a los gaiteros ya desapaecíos, pero tamién a los que tovía conviven con nós y que foron los últimos habitantes del desiertu, un ermu existencial que güei, por suerte, ya superamos. Nun ye un día pa mirar atrás remembrando la precariedá, la falta de reconocimientu del músicu, el ruin apreciu, la escasa paga, l'olvidu, que casi qu'acabe con esti instrumentu, porque, aunque nun hai qu'olvidar d'ónde procedemos, ye obligación nuestra mirar hacia adelante. La gaita naz cada día como'l sol y busca'l so sitiu ente'l restu de los planetes, nel abanicu de los instrumentos del mundu, de la música d'un país nel que una melodía filvana cada día la tierra y la mar, una mar céltica que nos xunce con un territoriu sin llendes que sabe a salitre y ta fechu, como la gaita, de vientu y señaldá. Una llapa permanente debería arder nesta plaza en memoria del gaiteru anónimu. Mientres esto ocurre, lo más parecío al calor d'esa llaparada ye la enerxía de los que tamos equí concentraos, el cariñu y el reconocimientu que queremos demostrar a los músicos, a los constructores de gaites, a esa xente que tresmitió'l so saber desinteresadamente, amorosiegamente, fervientemente, a les xeneraciones posteriores, el gustu pola música, el procuru hacia'l detalle, hacia la singularidá, el deséu de superación, l'esfuerzu por meyorar. Que nun caigan nel olvidu los gaiteros, pero, sobre tou, que xamás s'escaeza a los gaiteros y tamboriteros de siempre, la so aportación, la so música, que nun s'escaeza que la gaita ye l'alma d'un pueblu d'orbayu y borrín, que nun s'escaeza que la gaita ye l'alma d'Asturies y el gaiteru, l'intérprete de la música asturiana.